Aye, la' ajin tzaweye, el ka' aj tumil tib'aj moyb'il yab'il. At maqb'il b'e kye xjal noqx kye junjun nintnam. Lajo'nx twutz kawb'il tu'n qkyejten toj qja, nxi' qe te qaq te qala ex npon b'aj aj ttzaj kyaja te prim toj juntl q'ij. O'kx tu'n qb'eta toj qtanam moqa toj nimtnam ja' najleqo'ya. Tu'n qxi' loq'il t-xilil moqa tkub'il qwa, qq'anb'il moqa tu'n qxi' toj ja q'anb'il. Il ti'j tu'n qkyejten qja. Aju amb'il kyej nb'ant tu'n qxi' loq'il t-xilil qwa, aju aj ttzaj kyaja te prim mo qlax ex npon b'aj aj ttzaj kyaja te qala. Aj t-xi' loq'b'aj ti'xti' noqx jun xjal toj qja tu'n tex. Mixti' tu'n kyxi' k'wal. Il ti'j tu'n t-xi' jun maqb'il qtzi, mascarilla, moqa juntl ti'xti' tu'n t-xi' te maqb'il qtzi ex maqb'il qtxa'n. Atz tu'n tkub' qb'incha'n tumil tu'n qxnulsit aj qex ex aj qoktz toj qja. Tu'n tmoyit tx'uj yab'il coronavirus chi tb'inchanxa tumil ti'j xnulsab'il tkyija tjaya. Jun tqanil tu'n k'ulb'il yol twutz Paxil tuk'il ka'yb'itz lu'n.